Hey guys, welcome to back to my YouTube channel. Hey guys, welcome to back to my YouTube channel. Ngok amin Bobo Pegu, odokké nolu kaladung Ko Pegu channel dém, odokké silo ngo gíta Arunachal sé dolong ako bonaitak, édé bonainam dém ngo silo kangkola gídung, odokké nolum sin silo ngo lengkan binam légapé video sém motak, odokké nolu ajjoko skip momapé ngok video. Mur dokké last dopé kabilangka. Kanggela aidakpé katomílo like bilang, odokké ngok channel sopé séka séka anupé gídomílo like, comment, share, odokké subscribe, no ajjoko nipansumapéka. Nolu ajjoko ayatei support tei. Noluk ayang support ko pamílopé ngok channel sé aru ag tolopé gubal layé. Odokké guys, nolu ajjoko deri mapé kapaliktoka dolong sém kapé kapé modu. Guys, odokké nolum ngo lengkan biyé baro kéíké taléngké kinma pé guys, ajjo kapaliktoka, kato dolong sém modung bong baro, complete ma. Jodi dolong hém mopun pamílo aipé somoy, karon sé barisa din bulu asi sé pura orgidak, té Tekono lokpé gola amang émpila. Dolong sém mota, odokké dolong sém mopundak loge loge ngoluk pein aipé somoyé baro, ager gerné lokképé, karon Arunachal sé olok Tekono lokpé gíkon apé dolong ko lagida. Dolong hém supa modung bong baro, mopun ar mada, mopunyé bong baro, odokké nolu kapal dutoka, odokké hé dolong hém mopun pamílo train station lo pein jodi gínapé aipé somoyé, dati koki gíbeng ma bong, gari koki direct ko duglayé, dati ma na akodo gari dugla mala, dati koki gíl gípa. Dolong sém hupa mopun pamílo, odokké gari koki direct pé train station lo tayé. Kato asi sé, kapal kato hé asi sé Itanagar ké billendakku bé Assam bolopé. Émpila mane gola amala aipé muskil dagai. Sé dolong hém mopun pamílo aipé ngolukképé somoyé ku, ngolu Arunachal sé dung, Arunachal sé ngolu ager ém gerdo. Odokké silo nolum ngo lengkan bidung baro, dolong sém kéíké taléngké kinma baro lengkan biyé, nolu kakin dutoka. Guys, kapalikto, dolong sé kapé kara ki nolu comment box lo lubilangka. Kapo dagi kani dagi katoka. Guys, ayo lengkan biyé dolong hém ka, moja dém muduji. Taléng ngo kasa makai panam du bong. Hura ponen du baro no. Tala na rukuda ka ai mada pé baro, anda kam lengkan biyé baro. Ka am naru. Parokké leng okke adon akko sing gumundung baro le. Okko meidu san timang? Hey, play. Hey, Arjun, play. Play tam. Guys, kalikto ajjoko, kapé kara. Moja layé moja mayé dolong hé, hém dolong hém mola ailayé aimayé nolu comment box do lubilangka baro. Kéík taléng kinma lengkan biyé baro, kéík bolok asi lengkan biyé, tare sokké lengkan biyé baro, kapé karaji nolu comment box do lubilangka guys. Kara don naru toka. Pahar karanga guys, kato. Pahar ina ninda ngolu dungko. Moja moja nu kuma motang lana ta. Dumper ako bal duk lagida. Dolong kai dolong. Hey guys, kapalikto, kéík sokké lengkan biyé nolum ngo hupa. Kato, kapé karaji nolu comment box do bidan nang ku baro. Kato hé, mur sokké lengkan biyé. Mur sokké lengkan bidung guys, kapalikto. Arai arairo mo paglik tang na kato guys. Kapalikto guys. Nolum ngo pé lengkan bidung, kéík sokké lengkan biyé. Wah, kato. Tiga arai ra kalikto ka jama. Bogibeel dolong tala tahu klik ka dolong hém kaliktana. Ekjon dolong ké mur gíla lale éta kato, mane dolong hém mopun mara tu émpin mane olo oha jowa na koi mane ajjoko dolong ale molik potung baro, al poisa ém lara baro, hupa commission ém lara olo. Karon ager mosunam dolong tu, émpin mane hém mopunda loge loge mane poisa commission la nang yok pagi ku. Émpin kato guys, nolu dolong moné support dai support mai nolu comment box bilang. Kalikto kéík taléng kinma lengkan biyé, kama kalik.